Дагъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир керен асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда бир уллу тавуш болду деп айта. Шо тавуш бир бочкени тюбюне бир зат тюшюп гетсе, нечик къанг деп бир тавуш бола. Шолай бир яман тавуш болуп, гьатта асгьабалар титиреп гетди деп айта. Сиз билемисиз, гьей асгьабаларым, шу не тавуш экенни деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Билмейбиз деп айтгъан заманда, шу тавуш деп айта, 70 йыл алда бир жагьаннамгъа ташлангъан бир таш бар эди. Шу 70 йылдан берли гьали барып тюшдю тюбюне деп айтгъан. Шону ерге тийгенде, тюбюне тийгенде болгъан тавуш деп айтып айтды дей. Шулай жагьаннам да бар алдыбызда. Аллагьу Таала оьзюбюз бир азгъына амал этсек, къардашлар, онгаргъан женнет де бар бизин алдыбызда. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир керен къазаватда бир къатынгишини гёрдю деп айта, къазават битген заманда бек талчыгъып айланагъан. Бу сююнч хабарны эсгерейик, аналар булан болгъан. Шо къазаватында шол къатынгиши бек талчыгъып айланады деп айта. Бир вакъти къараса, шо къазаватны арасында ол бир гиччи яшын табып, ол къатынгиши эмдирме башлай деп айта, тёшюне къысып. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрюп о къатынгишини де, негер талчыкъгъан экенин де билип, асгьабалагъа айтды деп айта. Нечик ойлашасыз сиз деп айтды дей. Эгер де Аллагьу Таала шо яшны ихтиярын анасына, шонча талчыгъып айланагъан анасына берип къойса, муна шу сени авлетинг, сен сюйсенг шуну женнетге гийир, сюйсенг жагьаннамгъа сал деп айтып айтса, ихтиярын шо анагъа берип къойса, шо яшны анасы женнетге гийирежекми яда жагьаннамгъа гийирежекми деп сорады деп айта. Бу заманда асгьабалар айтды дей. Озокъда, женнетге гийирежек. Къайсы ана оьзюню яшын жагьаннамгъа ташлажакъ дагъы, гьей Аллагьны элчиси, деп жавапланды деп айта асгьабалар. Бу заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз билип къоюгъуз, бизин яратгъан Есибиз Аллагьу Таала минг керенлер, миллионлар керенлер оьзю рагьматны яратгъан, рагьмуну яратгъан, оьзюню къулларына рагьмулудур, шо ана авлетине рагьмудан эсе», — деп айтып айтды дей. Тегин оьзюню яратгъан къулун Аллагьу Таала жагьаннамгъа ялламакъ учун ташламажакъ деп айтып айтды дей. Тегин Аллагьу Таала инсанны жагьаннамгъа ташламайдыр. Тек Аллагьу Таала шогъар ёллар гёрсетгендир. Шунда охулгъан назмулар, намаз къылмакъ йимик, ораза тутмакъ йимик, закат чыгъармакъ йимик, гьаж къылмакъ йимик, яшланы тарбияламакъ йимик, муна шулай ёллар. Шуну этсегиз, сизге арты битмеген женнет бар деп айтып берди. Шо женнетлени къазанмагъа, аналар, къызардашлар, сизге де, бизге де, барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь.